بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الهلال فصوموا، فإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فصوموا 30 يوما. قامت دار الإفتاء ببانسامورو عبر مجموعاتها المخولة لتحري الهلال والموزعة على مختلف المناطق الاستراتيجية في إقليم بانسامورو ذات الحكم الذاتي وأجزاء أخرى من البلاد بنشاط تحري الهلال بعد ظهر اليوم وحتى غروب الشمس يوم الثلاثاء 29 شعبان 1447 الموافق 17 فبراير 2026. بناء على الصلاحية التي أنيطت بي بصفتي مفتيا لبانسامورو، فإني أنا عبد الرؤوف جيلاني أعلن أن هلال شهر رمضان لم يتم رؤيته، وعليه فإن غد الأربعاء 18 من فبراير 2026 هو المتمم لشعبان 30 يوما، وأن يوم الخميس القادم هو أول يوم من شهر رمضان المبارك لهذا العام. مبارك لجميع الأمة الإسلامية، وكل عام ونحن بخير، أعاننا الله على الصيام والقيام. By the authority vested in me as a Bangsamoro Mufti, I, Abdulrauf Guialani, hereby announce that the crescent moon was not sighted. Therefore, tomorrow is the 30th day of Sha'ban, 1447, and the first day of Ramadan fasting 2026 will officially commence on Thursday, February 19, 2026. Ramadan al-Mubarak. Amin. Papedsabutan kanu langun nu manga Bangsamoro, langun nu manga Muslim a pakakineg, pakailay sa kanu niya a kapebtarutaru nami, i samaitu na iya tanu pan kapebpuasa na mauma niya a gay na Khamis, February 19, sa kanu niya ba a ragun 2026. Pangenin tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tawfikan tanu nin sa kanu manga ibadah, manga amal a mapia, sa kanu niya ba a ulan-ulan a Ramadan. Serta su kandua tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa kanu langun nu sekitanu a manga Muslim na makagkakalimuay tanu, makapedtatabangay tanu. Kasela-sela nin na indua tanu su manga leaders tanu, su langun nu gangunutan, manga datu tanu, pegkamal sa rekitanu sia sa inged a Bangsamoro, gkakalimuay siran, dtabangay siran, tawfikan siran nu Allahu Ta'ala. Kagina sia ba sa Ramadan a niya a pakatalinguma na aden kadtaru nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lis-saimi da'watun la turad." Aden kanu taw a pebpuasa i dua a di pebalusen nu Allah, yani maana na pedtariman nu Allahu Ta'ala su dua nin. Na pangenin tanu sa Allah, mana su kamal nu manga salafus salih, si Imam Ahmad ibn Hanbal, upama bu tig nin ka aden kasiguradu ku a dua ku a pedtariman nu Allah, na baluyin ku sa sia sa kanu gaunutan, sia sa kanu kamal, sabap sa kagina su kagkapia nu kamal na pagunut su kagkapia nu madakel. Na niya ba sa ipangenin sa kanu langun nu sekitanu, dtatabanga tanu kapadinan sa kanu kawagib sa rekitanu nu manga kamal sa rekitanu, mana su Amirul Mujahidin, si Ahod Al-Haj Murad Ebrahim. Tatapen nu Allahu Ta'ala sa rekanin su ilham, sa yamaitu na mapia a pamikiran sa kanu kabananggit nin sa kanu Bangsamoro. Maitu